Ia. Nei ko fakatokatoka atu latou nei mo te teuteuga o te mā. Kona latou nei ko fakamanogi a fau. Ko ia tena mai ko e puipui te puipui te auhaga i te mea ma fano ki tua. Ne, Junior? Me tela e kolikoli pela e ahi. Ko oti ne tutu fakapulou. Nei e lave te kau kola puke fau, ko levelo ne toka i ko, a ko te kau mea ko nei lo koi mili elo. A te mane a lau sulu ta plikitanga ta o fakatu. E lave i te kau ko nei. Ia, tino ko nei e. Ae nei fakatokatoka te papakiu. Ia ta te puaka te kai. Ia, pulaka ki mea kola. Me masei kona. Fakamamatina e. Ia, mataka i kola, to i tuti. Ia. Te aso nei ko te aso e fai ke fakatu te mā o mataga. Te mā o Ileni ne fai ke fakatu kae vea me e hae toka tena mā, kati ko fakatu te mā o Ileni e taimi mai mua nei. Ia, a la nei he mā tafata ko te avaga ua tala. Ia, ko te fakahoko atu a tamana fai. Ia, ko koi tanuga.